Ҳтелехәаԥшцәа, иахьа ҳаззыԥшыз ҳасас ҳастудиаҿы дыҟоуп, дышәсырдыруеит, занааҭла заԥхьаҟа ирежиссиорхаран иҟоу Амра Наҷҟьабиаԥҳа лоуп. Шьыжь бзиақәа, Амра, бзиала баабеит. Амра, бара, ишысҳәаз еиԥш, занааҭла брежиссиорхаран быҟоуп, аҵара бҵоит аҩбатәи акурс аҿы. Иахьатәи аамҭазы афильмқәа ҭыбхуеит, урҭ еиуеиԥшым. Баҳзаацәажәарц сҭахуп, ихианы ибымоу иахьа зыӡбахә ҳабҳәо афильм ахьӡ, изызку. Афильм иахьӡуп Ачара мчыла, аԥсуара иазкуп, аԥсуа ҵасқәа, ақьабзқәа иаҳхашҭхьоу, ианаҳхашҭуа иалҵуа, насгьы афильм аҿы ирацәаны ауаа сыцхраауан, Ҭоумышь ақыҭа зегь сыцхрааит. Афильм ахьҭыбхыз Ҭоумышь ақыҭаҿоума? Ааи, Ҭоумышь ақыҭаҿоуп. Ҷыҷыкәа иҩнаҭа ҳәа, уа афильм аналагогьы ус ирҳәоит, Ҷыҷыкәа иҩнаҭа ҳәа. Аха сара ус иҟасҵеит, избанзар ирацәаны иаша иҳацхрааит уи аҩнаҭа. Абри афильм аҭыхра балагаанӡа атемақәа ралхра шԥамҩаԥысуеи? Еиҳараӡакгьы ибыцааиуа ҳәа ибыԥхьаӡо иарбан темақәоу? Иааҭысхуа зегьы есымша аԥсуа бызшәала, аԥсуара иазкны иҭысхырц сыӡбеит саныхәыҷызгьы. Иахьа зыӡбахә ҳамоу Ачара мчыла ҳәа араҟа иаарԥшуп бҳәеит, аԥсуа ҵасқәа ажәытәтәи иаҳхашҭхьоу. Иҟоу иҟамызу убригьы зҵаароуп макьана. Аха бхы иабырхәеи бара, убри аҵасқәа абантәи аабгеи, иабабаҳаи рыӡбахә? Уи шәахәаԥшыр, уа иануп Гьаргь Гәлиа иҩымҭа Ачара ԥсуала. Убри иҩымҭа аҟынтәи иахырҿиааны, хәыҷык иԥсахны, фильм алҵырц азыҳәан, хәыҷык иуԥсахроуп асценари ануҩуа, уанаԥхьои даҽакала иоуп дара. Убас хәыҷык иаарҿианы. Иара аҵас баҳзалацәажәарц сҭахуп, изакәытә ҵасу иаҳхашҭхьоу, иарбану? Иаҳхашҭхьоу убас аԥсуа ҭыԥҳа лыжәҩахыр ахтны чарак ахь днеит. Иалҵыз унарбоит. Анаҩс убри иахылҿиааз ахҭысоуп бызлацәажәо. Иалахәыда афильм аҿы, зыҽҭызхыда, ибыцхраада? Абжьы ахаҵара сара сзын даара ихадоуп ҳәа схәыцуеит, избанзар салгахьеит, салган сыҟан аԥхын. Аԥхын иҭысхит, аха абжьы ахазҵоз сымаӡамызт. Рамазан Камбиев изкны иҭаҳхуан. Снеит, Анатоли Алҭеиба ибжьы ҭасҩыр акәын. Саннеи, дсазҵааит, бызҿу, иҳәеит, ус иасҳәеит афильм шҭысхыз, аха абжьы ахазҵоз дсымам, сҳәеит, нас даҽакгьы азҵаар сҭахуп ҳәа ҳашцәажәоз, нас сцеит Москваҟа, схынҳәит аҵарахьы. Мызкы ашьҭахь зынӡа даҽаӡә дсыман, дақәкны убри дсыцхраауеит ҳәа сыҟан, аха уигь мап аниҳәа, сизасит Толик, дсыцхрааит, ихала иҭеиҩит. Иҟазма аҭыхраҿ иԥылоз уадаҩрақәак? Ауадаҩрақәа есымшагь ыҟоуп, аха убриоуп арежиссура ҳәа изҿу, бзиа збоит ауадаҩрақәа рхысра. Амра, ҳара иҳамоуп аҭагылазаашьа иҭыбхыз афильм хәҭак ҳтелехәаԥшцәа уажәы идҳарбартә еиԥш, уи ҳаицахәаԥшып, нас ҩаԥхьа аицәажәарахь ҳаиасуеит. Уа, бзиала шәаабеит. Бзиала шәаабеит. Шәааи арахь. Бзиа ҳажәба, цқьа ҳажәба, ҳаинҳау. Шәаҳзаазгазеи? Ажәакала, аханантә ҳалагозар, аиаша уасҳәап, аижәлантә. Уара, ара зегь еилкаауп. Аус злоу ацҳәароуп, ачара анбоуа. Иабатәи чароу, Асҭамыр ԥҳәыс дааигоит ҳәа игәы иҭом. Уара, закә чароу зыӡбахә шәымоу, исзеилымкааит. Уара уцәана? Уара лаԥынҵа икылҟьаз, ҩымш раԥхьа аԥшьа дызгәыдукылоз ухашҭма? Уара угәы сԥаанаго, уи диҭымуп ҳәа угәы иаанагома? Лаб исеиԥацәа зегьы еиқәных амнауашьҭа гәараҿ игылоуп. Ҳара лаб иашьҭаҳауп. Угәы сԥаанагоит, ари сакәым улызныҟәра ҟалома аԥшьа? Аԥшьа дарбан? Уара Ӡегрыц иблала ибеит, уара лыжәҩахыр ихтыз усакәӡыд! Изахьӡуи иахьахтыз, ацкы лшәӡамзи? Ацкы лшәын, аха рымак хтын! Уара узагәӡыдоуп аус злоу! Шәцара ҳуроуп иахьаҵәҟьа! Ҳтелехәаԥшцәа, ари афильм ахәҭак ауп уажәы ишәҳарбаз, уаха аԥсуа телехәаԥшраҿы афильм ахы инаркны аҵыхәанӡа шәахәаԥшыртә еиԥш аҭагылазаашьа шәоуеит. Амра Наҷҟьебиа-ԥҳаи сареи ҳаицәажәара иацаҳҵоит. Амра, бара, ишысҳәаз еиԥш, аҩбатәи акурс аҿы бтәоуп. Уажәы аамҭала бхы бақәиҭума, араҟа Аԥсны быҟоуп, лымкаала бызҿу? Сааит афильм аҭыхра. Аԥышәара сымоуп, лаҵара азыҳәан схәыцуеит. Лаҵарамзар азын афильм ҭыхны абыржәы иҭысххьеит, салгахьеит. Шьҭа абжьы ахаҵатәуп, ԥсышәала иҭысхит. Абжьы ахаҵатәуп ԥсышәала, нас аурыс титрқәа ацҵаны, уа аԥышәарахь иназгоит абри афильм. Амра, хәыҷ-маҷк ибцәыуадаҩзаргьы ҳәа уалацәажәара шыбҭахым здыруеит, аха иааркьаҿны ҩажәак рыла бҵаратә процесс шԥамҩаԥысуа? Иуадаҩуп, аха аинтерес алоуп. Амра, изалыбхи бара абри азанааҭ, аинтерес бзырки? Сара ара сҭан аԥсуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы сҭалеит, ҵара сҵон, ҩынтә-хынтәраарагьы салагарц сҭахын. Ара ахԥатәи акурс аҿы стәан ҳәан саауп, сҩыза Ильда Кәычбериа дышәдыруеит. Снапы сыркны сылгеит убрахь. Аминистр иахь. Исыцхрааит, ацхыраара сырҭеит, сҭалеит. Ус баша-маша акәым, аха ара аԥышәарақәа ҳаман, нас ара ҳалган, ус схәыцуан сара, ара аԥышәарақәа зегьы ануҭилак ашьҭахь, уа унеит, всё, аҵара уҵоит, уаҳа акгьы аҭахӡам ҳәан. Аха ара аԥышәарақәа ҳанырхыс ашьҭахь, уа аҵәҟьагьы ҳаннеи, аԥышәарақәа аан уагьы. Нас 700-ҩык ҳакәу ҳаҟан, уа иалихуан иара ҳмастер. И саргьы убрахь сақәшәеит. 16-ҩык аан, алимит ала сара заҵәык соуп иигаз иара. Зынӡа заҟа фильм ҭыбххьоу? Абри афильм «Ачара мчыла», уи аԥшьбатәи афильм ауп. Уажәы ахәбатәи ҭысхит, ҭыхны салгеит жьырныҳәазы, уажәы, абыржәы афбатәи афильм алҵуеит. Иара афильмқәа ҭыхны баналгалак зегь раԥхьаӡа избырбода? Афильмқәа ҭыхны салгаанӡагьы, ианҭысхуагьы хәыҷык монтаж ҟасҵоит. Сахәаԥшыроуп ишалҵуа, избанзар знык абри «Ачара мчыла» аҿынгьы иаан убри аҩыза, ирацәаны амч адаҳҵеит, ирацәаны уаа изаҳгеит, актиорцәа ракәу, ауаа ҳаргәамҵит, иҭаҳхит, иҭыхны ҳалгеит епизодк. Аха аҩны санааи, санахәаԥш, иалымҵит. Ҿыцны салагеит аҭыхра, даҽа актиорцәак сгеит, нас ицәгьан, аха уи аҩызагь ҟалоит. Актиорцәа зусҭцәада афильм аҿы зыҽҭызхуа? Актиорцәа уи профессионал, урҭ Кьасоу Хагба, Мзиа Џьынџьал-ԥҳа, Саид Кәакәасқьыр, Адамыр Адлеиба дауп, уи афильмқәа рҿы иҽҭиххьеит, аха ус имаӡам актиортә занааҭс. Нас Асҭамыр Џьопуа, и сгәыла хәыҷы, зынӡа макьана дхәыҷуп, аха дыԥшӡоуп, лыхцәқәа шьқамызуа, Анна Ҵахнакиа-ԥҳа. Еилкаауп. Амра, нас, дызусҭазаалакгьы дызҿу аус аҿы гәҭакык змам аӡәгьы дыҟаӡам. Иҟоума абри ҭысхындаз, абри иазкны афильм ҟасҵандаз ҳәа баԥхьаҟа бгәы иҭоу? Ишԥаҟам, есымша убри ауп иҟоу, уаҳа акгьы ыҟаӡам. Арежиссиорцәа зегьы ус схәыцуеит сара, иара иҭоурых, иҭоурых ҳәан, иҭоурыхҵәҟьа акәым, игәы иҭаз, даныхәыҷыз, еиҳа убри ицәыригоит есымша. Саргьы ус схәыцуеит, избанзар саныхәыҷыз, абри арежиссиор ҳәан иахьсаҳазгьы зынӡа абри санду есымша исзеиҭалҳәон алакәқәа, фильмқәа реиԥш иҟан, дара лхала илхәыцуан. И даара интересуп, алакә еиԥш иҟоуп, аха сара сзын схәыцуеит, зны хәыҷык амч аасоур, зны иҭысхроуп убри. Амра, иҭабуп ҳәа басҳәоит, ақәҿиарақәа бзеиӷьасшьоит баԥхьаҟагьы. Ҳтелехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит, иахьа ашьыжь ҳара ҳастудиаҿы дыҟан заԥхьаҟа ирежиссиорхаран иҟоу занааҭла Амра Наҷҟьебиа-ԥҳа.